Thank you for watching Lango News Channel. So doŋ jo ame o participate in election ni, me acel, amito ni apwowu. Polere wok jo ame onwoŋo tye atic con, ame kwirgi orem, gin daŋ otio tic atek pi Laŋo. Ento Obaŋa dok oye ni jo okene dok medde, kwanyo i kan a gin oweko iye naca. Wan acalo LCF, wan luŋ otye olammi gin ducu winyo aber. Pien gin luŋ obedo otela me Laŋo. Otela ame doŋ otelo tela, odwogo tic paco kedwa. Otela ame dok oyero me medde telo jo, jo-nu ducu jowa. Daŋ wan okwayo gamente, pole wok president. Me acel, Laŋo obolo kwir adwoŋ i pacenti 84. Wan acalo Laŋo Cultural Foundation tye ocwalo kwac bot yin adwoŋ lobo me wan oboli kwir tutwal. Ka i kare me keto gamente anyen oromo, ame aŋeyo abedo i dwe me 5, Laŋo wa ni, kadi en akwir orem, kadi en okato, jo-ni ducu romo bedo minista. Myero ikwanygi ducu, pien iromo nwoŋo dano akwir orem, ento tye kede ŋec olagoro ame twero tiyo tic me serving lobo mere. So doŋ wan okwayo President Museveni ni Laŋo obolo kwir oko, Laŋo omito adwogi me kwir. Doŋ wan ocwalo members me parliament malo kuno me wopo yo kwir ame Laŋo obolo. Doŋ adwogi me kwir-ri myero onen i doŋo lobo, myero onen i kuc, myero onen i nyayo lonyo. Pien ka in imito ni kuc bed atye, imito ni doŋo lobo bed atye, imito ni lonyo myero nya, myero ibed acok kede gamente. And yore me bedo acok ki gamente, namba 1 obedo me bolo i gamente ame tye i loc kwir. Me aryo obedo cwako programs gi, ame wan acalo Laŋo Cultural Foundation, wan ocikere me miyo cwakwa bot adwoŋ lobo, Yoweri Kaguta Museveni. Kede daŋ ocikere Thank you for watching Lango News Channel. Please subscribe for more updates. ducu ame gamente akato kede, amako doŋo lobo. Kwacwa ka tye ni wan daŋ omito ni obed i gamente kun beo i appointment, myero ocim jowa i gamente. An apwowu lwak me Laŋo.